Koordenadór Rede ba Rai, Hortencio P. Vieira, hateten katak Rede ba Rai organizasaun legál ida ne'ebé tutela ba Ministériu Justisa, atu halo nia funsionamentu kona-ba justisa, direitus fundamentál nu'udar ema nian. Rede ba Rai mós hatutan katak husi primeiru governasaun mós Rede ba Rai sempre kritika hela de'it. Kritika la'ós hatún ema ida, maibé kritika atu hatutan de'it povu kbiit-laek sira-nia preokupasaun. Rede ba Rai la falun an ho polítika. Rede ba Rai la inklina an mós ba partidu A, partidu B. Rede ba Rai organizasaun legál ida ne'ebé maka rekoñese husi Ministériu Justisa atu halo nia funsionamentu kona-ba justisa, direitu fundamentál nu'udar ema nian. La'ós dehan katak Rede ba Rai atu mai ko'alia kona-ba asuntu Oekusi de'it. Iha primeiru governasaun to'o governu agora, sempre ko'alia de'it. Ko'alia la'ós atu hatún ema ida, maibé mai ko'alia atu hatutan de'it. Hatutan de'it povu kbiit-laek sira. Inan-feton sira ne'ebé mak la iha dalan, la iha asesu, oinsá bele hato'o sira-nia preokupasaun. Sira-ne'e mak atu maneira la falun ba polítika ida, apartidária, la inklina ba partidu A, la inklina ba partidu B. Saida de'it? Kuaze ema timoroan hotu-hotu amigu ba Rede ba Rai nian. Dala ruma ami-nia intervensaun ko'alia kona-ba lia loos. Ema balu dun fali Rede ba Rai. Oh, ida-ne'e tanba governasaun agora ukun. Nia kritika tanba karik nia Fretilin karik. Oh, governasaun antigu kuandu ukun la di'ak, nia kritika tanba ema dun ami-nia CNRT karik. Ida-ne'e komunikasaun sosiál sempre ko'alia buat ida-ne'e. Maibé ba ha'u la importa. Ha'u pro ema hotu kedas. Pro partidu A to'o C. Pro povu. Pro ema ne'ebé mak halerik hela. Pro ema ne'ebé mak buka justisa. Iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o hela. Iha Dili laran agora daudaun, ha'u ko'alia maka'as kona-ba eviksaun, kona-ba hasai ema tun-sa'e husi nia hela fatin, iha Metiaut, iha Bebonuk, to'o iha Tasi Tolu. Sempre ko'alia, governasaun sé de'it. Kebetulan agora governasaun Maun Boot sira-nia. La'ós dehan katak ha'u, Maun Boot dehan katak nia mak sempre loos. La iha. Ita, buat loos ne'e governasaun ne'e mak ita ko'alia. Ita la ofende ema individuál ida. Ita ofende, ita halo kritika ba sistema governasaun, kultura governasaun ne'e mak halo atendimentu di'ak ba povu ka lae. Ida-ne'e mak papél Rede ba Rai nian. Ami ko'alia ema hotu kedas. Maibé kuandu asuntu atu ko'alia kona-ba interese povu nian, dala ruma ita ko'alia tiru manas. Alerjia, sapi ita tun-sa'e, maibé la importa, ha'u la pusing ida-ne'e. Importante ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé durante ne'e ha'u mai defende. Iha primeiru governasaun kedas. Agora kontinua fali Naktuka ba ida-ne'e. Oh, ema balu bainhira kontinua Naktuka. Iha ha'u-nia oin dala ruma sai iha televizaun, iha públiku, dehan katak, "Oh, ema Lospalos sira mak nakonu iha Oekusi, Naktuka." Ha'u dehan, ema Oekusi bele moris iha Lospalos. Tanba nia territóriu Timor. Ema Lospalos bele mai moris iha Oekusi, tanba nia parte Timor nia territóriu. Ita la bele dehan katak ema Lospalos la bele mai Oekusi atu defende Oekusi. Ema Oekusi mós bele bá defende Lospalos. Bainhira kuandu buat la loos, ema Oekusi bá defende ema Viqueque. Hone malu. Oekusi bele, ema Viqueque, ya lah ini. Maibé ne'e ko'alia batas kona-ba asuntu direitus umanus nian. Digamos rai. Ko'alia de'it. Ita lalika halo polémika katak nia mai ne'e tanba inklina ba forsa polítika ruma karik. La iha ida. Ita-nia Rede ba Rai durante ne'e tanba semata-mata atu ko'alia de'it kona-ba justisa nian. Direitu inan-feton sira ne'ebé mak la iha lian atu ko'alia kona-ba sira-nia preokupasaun ne'ebé mak la solu. No mós, ha'u mós mai la iha, bainhira kuandu ema la konvida ita mai. Ita ba naran-naran nia lisensa, ho ema Naktuka, ko'alia, reprezenta ema Naktuka, la iha ida, ha'u ko'alia tanba ha'u halo komunikasaun ho ema Naktuka. Ha'u bá hela iha ne'ebá, han hamutuk ho sira, toba iha ne'ebá, rona sira. Ha'u mós la hatene buat ida, maibé informasaun bazeia ba komunidade sira-nian, bazeia ba ema Naktuka sira-nian. Problema ida. Maibé iha kampaña ne'ebé mak ita, dala ruma ita akompaña, dehan katak oh, sira-nia interese grupu balu nian karik. La iha. Iha tempu rezisténsia Indonézia, ha'u-nia ezemplu hanesan nafatin. Bainhira kuandu Jenerál Prabowo ko'alia ba asuntu, iha semináriu hanesan ne'e. Ko'alia ba asuntu ukun rasik an, ou ko'alia ba asuntu integrasaun ne'e. Ha'u hadir iha semináriu. Ha'u halo, ha'u ajita ema Timor ne'e sés husi semináriu ne'e tanba semináriu ne'e la loos. Ha'u sai duni. Ha'u dehan Jenerál labele bosok beibeik. Ema Timor ne'e mak terus tena. Tempu rezisténsia. Ha'u ema rebelde. Ne'ebé mak uluk kedas ko'alia ba asuntu povu nian, asuntu komunidade nian. Nunka fali ba polítika nian. Iha bainhira kuandu problema Naktuka, bosu tiha ona iha relasaun ho polítika Indonézia ho ita-nia governasaun. Ema balu dehan problema fronteira, problema polítika ne'e asuntu ema boot nian. Asuntu governu Timor-Leste ho asuntu governu Indonézia. Ne'e imi-nia asuntu. Ha'u mós mai asuntu ko'alia kona-ba asuntu povu nian. Ema ne'ebé mak hela iha Naktuka. La'ós tempu ukun rasik an mak bá, dorong ba hela bá. Sira hela ne'ebá, sira-nia beiala sira hela ne'ebá kleur ona. Sira iha natar, sira iha irrigasaun, sira iha ai-laran tuan, sira iha sítiu importante sira, lulik, kulturál sira. Lia-na'in sira bolu ha'u, ha'u la'o hamutuk ho sira bá haree sira-nia sítiu kulturál sira. Sira-nia lulik sira. Ema durante ne'e tinan naruk sira halo serimónia kulturál. Entaun, ita hatene katak, entaun rai ne'e imi-nia duni. Tanba imi halo komunikasaun espirituál ho rai ne'e tanba imi hela. Imi halo natar, imi halo natar, imi sustenta rezultadu husi natar ne'e ba haruka imi-nia oan sira ba eskola Dili. Kontinua ba universidade. To'o agora natar-na'in sira, ita-nia inan-feton sira, haruka sira-nia oan sira ba eskola iha universidade iha Dili laran. Balu to'o hotu, balu seidauk hotu. Maibé sira-nia rezultadu husi natar ne'e mak sira kontinua sira-nia moris. Entaun, ita haree katak la sala ida, la sala ida. Ami husi Dili mai, hamutuk ho povu ne'ebá, atu rona sira, imi-nia preokupasaun saida, imi-nia hakarak saida. Sira ko'alia simples de'it, sira-nia ko'alia la'ós fali ba polítika, la iha. Ami lakohi, ami hakarak, ami lakohi, ami natar lakohi, lakohi ida. Tanba ami utiliza rai ne'ebá ne'e ho tempu kleur ona. Sira prova sira-nia natar iha tempu Indonézia, iha sertifikadu. Sertifikadu ne'ebé mak iha hakerek, sertifikat tanah, hak milik tanah. Tempu Indonézia, ema Indonézia rekoñese. Ema penjara Indonézia rekoñese katak Naktuka ne'e ema Naktuka nian. Prova sei iha nafatin, sertifikadu. Ita ko'alia ho sira, imi-nia relasaun ho kulturál. Sega. Sira la inventa sasán, ami-nia relasaun, ami-nia rai. Ami halo lulik, ami halo serimónia, buat sira. Entaun, buat sira provas ne'e forte, ne'e razaun fundamentál, ya, lójika. La'ós inventa sasán. Atu defende sira-nia preokupasaun. Bainhira ita-nia inan, ha'u fó korajen nafatin. Tanba ema balu, autoridade balu. Ha'u bele terbuka de'it. Mobiliza ema. Bainhira kuandu Rede ba Rai, NGO sira mai ko'alia ne'e, nia buat bosok. Labele rona sira. Tanba situasaun ne'e Naktuka nian ne'e, husik entrega ba maun Xanana de'it. Hai. Ha'u louva ema Oekusi, iha 99 referendu. Ema Oekusi mak nia votus asli untuk Timor tomak. Imi hatudu ka lae? Imi-nia votus asli iha Timor tomak para. Ho ida-idak nia votus, ida-idak ne'e ita ukun rasik an. Entaun, povu iha direitu atu ko'alia. La'ós ema ida de'it. La'ós ema ida de'it mak atu ko'alia. Imi iha direitu atu ko'alia, la'ós nia katak, lae, problema ne'e maun boot sira-nian. Lae, iha. Maun boot sira la sente buat ida ko'alia nia natar lakon. Maun boot sira iha osan barak. Sira iha uma di'ak. Sira moras, aviaun ba Jakarta, ba Malázia. Maibé imi kuandu moras, imi-nia uma kuandu aat, imi hela nafatin iha ne'ebá. Entaun, importante liu mak imi mak tenke ko'alia. Se imi ko'alia la to'o, bainhira ami bele apoiu, bele hodi imi ko'alia ba ema boot sira, ba hasoru maun Xanana, hasoru doutór Alkatiri, hasoru Parlamentu Nasionál. Ha'u ne'e deputadu sira-ne'e, ha'u sempre ba hasoru sira ko'alia kona-ba imi-nia preokupasaun, povu nia preokupasaun. Ita ba hemu sira, sira laran karibu. Ami atu lakon ami-nia rai duni ka lae, tanba saida? Iha estaka foun osan duni. Ema dehan pilár. Tama tiha ita-nia rai. Ne'e faktus, ne'e la'ós bosok. Entaun, funsionamentu, funsaun pilár, estaka foun ne'e atu ba saida nian? Ó halo, ha'u mós rona, akompaña, ikus-ikus, TNI militár tama iha ne'ebá. Avontade tama iha ne'ebá. Entaun, ita-nia territóriu iha ne'ebé? Ita-nia Estadu atu defende ita-nia territóriu ne'e, polítika ne'e iha ne'ebé? Ita husik de'it ema TNI atu tama? Se ita husik de'it ema TNI atu tama, entaun ita rasik, ita-nia líder sira atu defende katak invazaun kedua kali, invasi kedua. Se ema TNI tama la ho pasaporte, TNI tama ho sein autorizasaun ba ita-nia líder sira, ne'e iha violasaun grave ba ita-nia konstituisaun. Tanba ita-nia polítika deside katak husi Lautém to'o Oekusi to'o Naktuka ne'e ita-nia rai. Iha konstituisaun. Berani de'it tanba konstituisaun haruka ne'e, ha'u ne'e ta'uk buat ida. Ne'e ta'uk se atu ko'alia kona-ba buat ida loos. Obrigadu barak. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.